መርሐባ ብኩም ሓይሳም መስተቅብላትና፣ ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ዱሉይ ለአኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። ርኢስ ኢሳያስ ዮም ፍንቲት ልኡከት እትሓድ አውሮጳ ዶክተረት ሮዛሊንድ ከበታ። መዓሀድ ቴክኖሎጂ ኤሪትርያ ማይ ነፍሒ ለአደርሶም ለዐለ 1193 ደራሳይ አድሐረ። 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ለአግመለያ ሚዴርያት ጋሽ ባርካ ጀዋእዝ ነስአያ። ኤሪትሪን ስካን ብሪጣንያ ምን ዮም 13 ወ14 ዩልዮ መህረጃኖም እግል ሊደው ቱ። አኽባር እብ ርሒቡ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እት ዮም 4 ዩልዮ እግል ፍንቲት ልኡከት እትሓድ አውሮጳ እት ሶዳን ወግብለት ሶዳን ዶክተረት ሮዛሊንድ ማርሰዴን እት መብነ ሀገር እንዴ ትከበተት ገምጽለ። ርኢስ ኢሳያስ ወዶክተረት ሮዛሊንድ እተ እግል ወደው ልቃ፣ እት ሶዳን ወግብለት ሶዳን ሰላም ወመስኩበት እግል እድመኖት፣ እት ፍንጌ ክልኢተን ድወል ሰኔት ዕላቀት ሰዳየት እግል ጠወሮት ወእግል ልትነሰእ እብ ሰበት ወጅቡ ምስዳራት ፋይሐድ ገው። ርኢስ ኢሳያስ እት ፍንጌ ሶዳን ወግብለት ሶዳን ለህሌት ኢመፍሀመት እግል ባልሖት አስክ እላ ልታላለ እቡ ለዐለ አግቡይ ክማ ትትሐዘፍ ገሪ ሰበት ኢትረከበት ምኑ፣ ለጋሪት በደል ትደገስ ወናይ ዶሉ ትገብእ እት ዓም ሕሉል ስትራቴጂ ረከዞት ምህም ክምሰል ቱ ወድሐ። ፍንቲት ልኡከት እትሓድ አውሮጳ እት ሶዳን ወግብለት ሶዳን ዶክተረት ሮዛሊንድ ማርሰዴን እት ተሕሊል ወመፍሁም ቀደይ ሱዳን ወግብለት ሱዳን ክምሰልሁመ፣ እት ፍንጌ ዕላቀት ኤሪትርያ ወአውሮጳ እት ብዙሕ ኑቃጥ ሕድ ለሸብህ ክምሰልቱ እግል ርኢስ ኢሳያስ ሸርሐት እግሉ። ርኢስ ኢሳያስ እትሓድ አውሮጳ ለሓልፋ ተጃርቡ እንዴ ገየመመ፣ ተረቱ እት ለአተላሌ ሰላም ወመስኩበት ሱዳን ወግብለት ሱዳን ወእተ መንጠቀት ህዬ እብ ዓመት ዶር ብና እግል ለአግዴ መስኢት ኤሪትርያ ክምሰል ተ ሐበረ። ርኢስ ኢሳያስ ወዶክተረት ሮዛሊንድ እት ደንጎበ፣ እት ቀድየት ሱዳን ወግብለት ሱዳን ክምሰልሁመ፣ እት ብዕድ እት ጋራት መንጠቀት ወብዕድ እግል ክልኢተን ጀሀት እተ ከስስ ቀደይ ለትገብእ ጎማት እግል ትተላሌ ትፋሀመው። ዶክተረት ሮዛሊንድ ማርሰዴን ሐቆ ለልቃ እግል ኤሪና እተ ሀባተ ሐብሬ፣ እብ ክሱስ ሓድርቴ ለሱዳን ወግብለት ሱዳን ሐብረ ዋስዐት ምን ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ክምሰል ረክበት እት ሸሬሕ፣ እትሓድ አውሮጳ እት ክልኤ ሱዳን ወመንጠቀት ቀር አፍሪቅያ እብ ዓመት ሰላም ወመስኩበት እግል እድመኖት ምስል ኤሪትርያ እግል ለሽቄ ንየት ክምሰል በ ሐበረት። ናይ ክል አምዕል ዝያረት ሽቁል እግል ቲዴ እት ኤሪትርያ ለመጽአት ፍንቲት ልኡከት እትሓድ አውሮጳ እት ሶዳን ወግብለት ሶዳን ዶክተረት ሮዛሊንድ ማርሰዴን፣ ምስል ለትፈናቶ ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ኤሪትርያ እግል ተአመሕብር ክምሰልቱ መስኢት ህላ። መዓሀድ ቴክኖሎጂ ኤሪትርያ ማይ ነፍሒ እብ ለትፈናታ መጃላት ተዕሊም ወማስትሬት ዲግሪ ወዲፕሎማ ለአደርሶም ለዐለ 1193 ደራሳይ እት ዮም 4 ዩልዮ እት ሐረት ለመዓሀድ ዲባ ገብአት መናሰበት አድሐረ። ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። መዓሀድ ቴክኖሎጂ ኤሪትርያ ማይ ነፍሒ እብ ለትፈናተ መጃላት ተዕሊም ማስትሬት ዲግሪ ወዲፕሎማ ለአደርሶም ለዐለ 1193 ደረሳይ እት ዮም 4 ዮልዮ እት ሐረት ለመዓሀድ እተ ገብአት ሙናሰበት አድሐረ። ወዚር ተዕሊም አሰይድ ሰመረ ርእሶም እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ሚዛንየት ብዝሕት ፈረር ህሌት ረአስ ማል ቅወት በሸር፣ በራምጅ ዐማር ወዐቦት ወጠን ተረት ዛይደት ክም በ እት ሸሬሕ፣ ሸዐብ ወሕኩመት ኤሪትርያ እግል ሸባባቶም ሰኒ እት ራዑ፣ ሜልከት ዕልም ወምህናት እግል ልግቦ ወዱ ለሀለው ጅህድ እግል ለደሐረው ወዓኢላቶም ለዐበ ህያብ ክም ቱ ወደሐ። ወዚር ሰመረ እንዴ አትለ፣ እተ ሐልፈየ 10 ሰነት እብ መሰባል ሰበት ከደመ፣ ውቁላት ሙአሰሳት ተዕሊም ዐድና ዮም ደማነት ለበ አርደት ካይዳት ክም ሀለ ሸሬሕ፣ ለደሐረው በራክባም ወሀለው ዕልም እንዴ ኢልትሀመሎ እግል ዝያድ ዐቦት መቅደረቶም ተረቶም እግል ለዓቡ አትፋቀደ። ናይብ ርኢስ ወሽኡን አካዲምየት መዓሀድ ቴክኖሎጂ ኤሪትርያ ዶክተር ተስፋንኬል ሀይሌ እብ ተረቱ፣ ሕኩመት ኤሪትርያ እት ዐቦት ተዕሊም እብ ባቱ መብደእ ዋድሕ እተ መዓሀድ እስትስማር ዐቢ እንዴ ወዴት፣ እት ወስዖቱ ወዐቦቱ ትከድም ክም ህሌት ሐበረ። ዶክተር ተስፋንኬል እንዴ አትለ፣ ለመዓሀድ እግል ምዋጥኒን አንፋሩ እግል ለትወቀለት ደረጀት ተዕሊም እት ካርጅ ትነዲ፣ ክምሰሌሁመ ናይ ኖሱ ሐቆ መድሐራት በራምጅ እንዴ ከስተ ከድም ክም ዐለ፣ ወእትሊ ወቅት እሊ 11 ነፈር እብ ደረጀት ማስትሬት እግል ለአድሕር ክም ቀድረ አፍሀመ። ወኪለ ደረሰ እብ ጀሀቱ፣ እብ በራክባሙ ሀለው ደርስ እሰርገል በራምጅ ዐማር እብ መሰባል እግል ልክደሞ ክም ቱ አከደ። እዳረት አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እግል አግመሎት ተረት ዛይደት ለወደያ መአሰሳት ወለፈደበያ ሙዲርያት ጀዋእዝ ሀበት። እት መዲነት ባረንቱ እተ ገብአ መናሰበት ልጅነት ዓያድ ናይለ አቅሊም እበ ቀደመቱ ተቅሪር፣ ክለን ሚዴርያት ለበንቱ መቅደረት ወአርዛቅ ፈድላ እንደ ትመቃርሐ፣ ምን ሸቀያ ናይ ዮም ዓመት ዒድ ሕርየት ምነ ሐልፈ ሰኖታት ለገምለ ክምሰል ዐለ ወመዓነት ሕርየት ለሸርሕ ለትቀደመ በራምጅ ህዬ ለለትሐብን ክምሰል ዐለ ዋደሐት። ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ ሰይድ መሐመድ ሓምድ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ እት ኩሉ ድዋራት ናይለ አቅሊም ዒድ ሕርየት እግል አግመሎት ለገብአ እሕትፋላት፣ ሸዐብ እት ሕርየቱ ለቡቱ ሕሽመት ለለርኤ ክምሰል ዐለ ዲብ ወዴሕ፣ ሸባባት ሰብ ወራት ፈን መዓነት ሕርየት እብ ዋጅብ እግል ልትሸራሕ ለረኡ ጅህድ ሐመደ። እተ መናሰበት ክዳማት ቴክኒክ አቅሊም ጋሽ ባርካ ወመአሰሳት ትጃረት በሐር ቀያሕ ለትወቀለት ተረት ምን አግደያ ጀዋእዝ ፍንቱይ ነስአ ዲብ ሀለየ፣ እት ፍንገ ሚዴርያት እበ ገብአ ጅግረ ህዬ፣ ሚዴርያት ለገዓንሰበ፣ ገሉጅ ወሻምበቆ፣ እብ ዕፌ ኤግዘቤሽን፣ ሚዴርያት ሃይኮታ፣ ሰነይ ወሻምበቆ ህዬ፣ እብ ዕፌ ካርኒቫል ምን አወላይ እስክ ሳልሳይ እንደ ገብአያ ምን ተዐወተ፣ ምን ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርከ ሰይድ መሐመድ ሓምድ ወቃእድ ቅያደት ሞዳ ጸሓይ ሜጀር ጀነራል ሀይለ ሳሙኤል ጀዋእዝ ወሸሃደት ከብተ። እት ካቲመ ናይለ መናሰበት ሜጀር ጀነራል ሀይለ ሳሙኤል ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ለገብአ ዒድ ሕርየት ዛይደት መሻረከት ለትርኤት እቱ ክምሰል ዐለ ዲብ ሻርሕ ግረ እለ ተገብእ ወራታት ዐመር ወብዕድ ወጠንያይ በራምጅ ተረት መሻረከት ሸዐብ ዝያድ እግል ልደቀብ እመትሐሰር እግል ልሸቄ እግሉ ትዋሳ። ኤሪትሪን ስካን ብሪጣንያ እት ዮም 13 ወ14 ዩልዮ ለገብእ 14 መሀረጃኖም እግል ሊደው መዳሊቶም ክምሰል አትመመው ምነ አካን ለባጽሐተነ ሐብረ ተአፍህም። እተ እግል ክለ ምዕል ለልትአላለ መሀረጃን፣ ሙሲቀት፣ ሰሚናር፣ ብቁል ልኡክ ሕኩመት ኤሪትርያ፣ ዕፈ ስወር፣ ጅግረ ዐጀላት፣ ቀወሺ አቅሊም፣ በርናምጅ ዓዳት ወብዕድ ክምሰል ሸምል ለረከብነ ሐብረ ተአፍህም። እብ አሳስ ሐብረ ልጅነት መመቅርሓይት ናይለ መሀረጃን ለበራምጅ አግደ ተአጀኒት ሸባባት ወዓይላት ለረከዘት ገቢም፣ እለ ትፈናተ መዳይን ለተአሰሳ 32 ፈሪቅ ኩረት እገር ለሻርክ እቱ ጅግረ እግል ልግበእ ቱ። አግደ ህደፍ ናይለ ዱሉይ ህለ ጽባጥ፣ ውሕደት፣ ዓዳት፣ ሀውየት ለልደቀብ እቡ፣ ክምሰልሁመ መዋጥኒን እት ረበዮት ግም ሐዲስ ለቦምቱ ዶር ወቀሎት ክምሰልቱ ለባጽሐተነ ሐብሬ ተሐብር። ፈርዕ ማሕበር ወጠን ወልድ አንሳት ኤሪትርያ መዲነት ከረን ሳልሳይ ወዕለሁ ሰርጋላ። ለፈርዕ እት ወዕለሁ እት ዲበ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት እት መጃላት መትነዛም ተውዕያት ድድ ሸነኮት ዐዋዴ ዴር ራእይ፣ መታብዐት ቀደም ወሐቆ ውላደት ወብዕድ እት ዲበ ሰርጋላ ወራታት ጌማም ወዳ። መስኡለት ፈርዕ አሰይዳ ፋይዘት አዳላ ዲበ አስመዐተ ከሊመት፣ መናበረት እንሳት ግዱዓት እግል ሐሰኖት ወመቅደረት እቅትሳደን እግል አደቀቦት እበ ወደዩ ጅህድ፣ ዲበ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት 229 ዓይላት እብ ንዋይ ሐድረ ዲብ ህለየ፣ ሰለሰ እንሳት እብ ወራታት ብስር እደ ተእሂል ነስአ ዲብ ህለየ፣ 108 ህዬ በክት ሰልፈት ክምሰል ረክበየ ሐበረት። ህታ እብ ተውሳክ፣ እማት መዲነት ከረን ሐረት መቅበር ምሔርበት እግል ዐመሮት፣ 58 እልፍ ናቅፋ እንደ አትፋገረየ፣ ፋዝዓት ወፈሀም አንሳት እት መሕበር ወለለዐደ ሕማማት እግል ወቀሎት ለገብአ መሓደራት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምኑ ሻርሓት። ሙሻረከት ደንጎበ፣ ልጅነት ሐዳስ ሐቆ ለሐረው፣ ሂብተን ለህሌት መስኡልየት ዋጅብ እንደ ትነፈዐ፣ እበት ወራታት ናይለ ፈርዕ እብ ዓመት እፉንትሄ እት መትነዘም አንሳት ዲመ እመ ሰባል እግል ልክደመ ትወሰየ። እት ካቲማለ ወዐለ፣ መስኡለት መሕበር ወጠን ወልድ አንሳት ኤሪትርያ እቅሊም ዐንሰበ አሰይዳ ዐሻ ዐሊ ኖር፣ እብ ተረተ፣ መትነዛም ዝያድ ፍገሪት ሰበት ትረከብ ምኑ፣ እፉንቱይ ሻባት መንፈዐት መትከምከም እንደ ፈህመ፣ ዝያድ እግል ልክደመ አትፋቀደት። መዓያ ለአሳሳ ነዳፈት ድዋር እት አድመኖት ዓፍየት ተረት ዛይደት ሰበት በ፣ ዝያድ እግል ልትከደም እለ ክምሰል ወጅብ ስካን ደበት አሚር እዳረት እምበረሚ አትፋቀደው። ህቶም ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ ሕኩመት መናበረት ሸዐብ እግል ተአስኔ እበ ትወዲ ህሌት ጅህድ፣ እት ድዋራቶም ለትትሐመድ ዐቦት ትትርኤ ክምሰል ህሌት ዲብ ሸርሖም፣ ለእት መጃል ዓፍየት ለትሰጀል ለሀላ ዐውቴታት ተአምርታሁ ክምሰልቱ ዋደሐው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ እምበረሚ አሰይድ ሳልሕ አልአሚን እብ ተረቱ፣ ነዳፈት ድዋር እት ዳፍዖት ሕማማት ተረተ ዛይደት ክምሰልተ ዲብ ሸርሕ፣ ነዳፈት ድዋር እግል አድመኖት እተ ገብእ ካድም መሻረከት ሸዐብ እግል ትዚድ ትዋሳ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ውሕደት ነዳፈት ድዋር አሰይድ መና ዮሃንስ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ነዳፈት ድዋር ለለዐደ ሕማማት እግል ዳፍዖት ተረት ዐባይ ክምሰል በ ዲብ ለሐብር፣ እሊ እብ ስካን ገብእ ለህለ ወራታት ዝያድ እግል ልተላለ ትፋቀደ። እብ ወራታት ሐርስ ለነብረ ሐድ ሰብዐ ዓይላት ደበት አሚር ሐተ ምን ዐዶታት እዳረት ደዋይሕ እምበረሚ ተ። ሕኩመት እባ ፈትሐቱ እግሎም በክት እንደ ትነፍዐው፣ እት ደዋይሕ ገርሰት ወባደሚት እቅሊም ጋሽ ባርከ እብ ሳብት ወዲብ ለትቀባብሎም እግል ልሕረሶ ለቀረረው ስካን እቅሊም ምግብ፣ እት ዮም 30 ዩንዮ እስክላ እቅሊም በገሰው። እብ አሳስ ሐብር እዳረት እቅሊም ምግብ፣ እትሊ ወቅት እሊ፣ 972 ነፈር እተ ለሐረው አካን ጋይሳም ክምሰል ህለው ተሐበረ። እት ደዋይሕ ከዛን ባደሚት፣ ምና እግል ለዐምሮ ለሐረው ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ገዘባንዳ፣ አሰይድ አረፌ ዑምራይ፣ ወምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ገጀረት አሰይደ ሳራ ፍስሐጼን፣ እግል ዕሪን አተህበወ ሐብሬ፣ ሕኩመት እግል ክሎም መዋጥኒን ለፈትሐቱ በክት እንደ ሐመደው፣ እብ ሽቅል እግል ርሖም ወወጠኖም እተ እግል ለእንትጆ መዳላዮም አከደው። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ገጀረት አሰይዳ ሳልሐ መሐመድ ዓሊ ህዬ፣ ለከፍ መዳሊት እንደ ወደው ልትበገሱ ሰበት ህለው፣ ምስል ለህለ እግሎም መትሐሰር ንየቶም እግል ትትመም እግሎም እግል ልክደሞ ክምሰልቱ እንደ አሸረት፣ ሕኩመት ካሰቱ ለህሌት በክት ሐመደት። መማቅርሐ ሽቅል ምዴርየት በሪክ አሰይድ ተወልዴ አይንዓለም እብ ጀህቱ፣ እብ ሽቅል እብ ኩሉ እግል ልትበጻሕ ተእሪክና ሸህውቱ እንደ ቤለ፣ ምስል ከረም ቃዝረት ስርግልት ፊራሮ እግል ትግበእ እግሎም ተምና። ማይ ወትርበት እንደ ተሐፈዘ፣ ዕሩቅ ለህለ አራዲ ክም በዲሩ እግል ለአቅብል፣ እት ክለ ዐድ እበ ገብእ ለህለ ጅህድ፣ እት አቅሊም ምግብ፣ እዳረት ደዋይሕ አበሻውል ወአርባዕተ አስመረ፣ ምስል አንፋር ዴሽ ሸዕቢ እብ መትዓዋን እት ቤት ገርጊሽ ቀደም እለ እተ ዳለ ሕፈር ዝያድ 1000 ሸትለት ሸትለው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ አርባዕተ አስመረ ሰይድ አብርሃም ተክለማርያም እግል ዕሪን አተህበያ ሐብሬ፣ ደዓም እተ ድዋራት ለሸተለ ዝያድ 38 አልፍ ሸትለት እሰኔት ሐለት ክምሰል ልትረከብ ዲብ ሸርሕ መትሸርሻር ትርበት እግል ዳፍዖት እብ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ልሰርገ ለህለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ፍገሪቱ እብ ፍዕል ትትርእ ክምሰል ህሌት ዋድሐ። ምን አንፋር ቅዋት ዴሽ ሸዕቢ ሳምሶን ገብረ ማርያም፣ ሀደፍ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ በራምጅ ዐማር ሰርገሎት ክምሰል ተአፍሀመ። አሰይደ ረህወ ሀብተ ገርጊሽ፣ አሰይድ ሐሰን ስዒድ ወአሰይደ ለተኺዳን መንገሻ ህዬ፣ መናፍዕ ሸትል ክሉ እንደ ፈሀመዩ፣ እብ አውለውየት ከድም እሉ ለህለ ጋር ጋብእ ክምሰል ሀለ ዋድሐው። ሓይሳም ሙተቅብላትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም ዱሊል አልአክባር እት ዲብል እትሞ ሌና።